Audio su. Sudah, so ada di live berarti tadi. Ya, sudah, so ada di live. Cek, cek. Sudah itu. Jabri, tidak ada dorang anak-anak.